ХӀадисраву МухӀаммад, саллаллагьу аьлайгьи ва саллам, хӀадисраву тӀий ур: «التفكر ساعة خير من قيام الليل», тӀий. Му тӀар, пикри баву тӀар, мусулман чувнал ца ссятрайсса пикри баву, му хъинссар тӀар, ххуйссар тӀар щалдусса хьхьу уттара дурссаксса, Аллагьу Тааьланан эбадат дуллай, чак буллай. Содара ца ссят размышлять дуллай, Аллагьнай пикри буллай. Мунияту инсантал бур хӀакьинусса кьини кӀюрххила изайхту телефондалувун. Утти суета дур, постоянно, даже пикрива буллай акъар. Жува ссару, туннани ссару. Инсаннал мудан пикри буллан аьркинссар, ци къел хъанай дурив лагма-ялтту. Ва ци дун ялдуссару. Нава шикку ци дуллай уссарав. Ттун ссал хайр буллай бурив, ттун ссал зарал биян буллай бурив. Ссал цӀаний харж дуллай ура ва Аллагьу Тааьланал ттунна дулдусса драгоценныйсса чӀун, ссал цӀаний на харж дуллай ура тӀий, пикри буллан аьркинссар. Дурив цичӀав результат, ххуйсса, ххуймур чулийннайсса результат дурив га инава дуллалисса аьмалданул. И цукунсса хайр биллай бурив га цалва дуллалисса кушулия. Му бакъайда пикри бан аьркинссар, ци дуллай урав нава и ци дуван хьунтӀий бурив ттущава. Наоборот, ци хайр ласун аьркинссарав нава. Ханак, ну, возможность дунува къаласлай усса. Например, Оьмар асхӀаб, разияллагьу аьнгьу, тӀий ур: «حاسبوا قبل أن تحاسبوا». То есть, зухьунна зура отчёт дара тӀар, зува зува отчитать бувара тӀар, Кьиямасса кьини Аллагьу Тааьланал зува отчитать буваннин. Мунияту вай суалду буллан аьркинссару жухьунма жува.